大家平安, djavadjavay tucu a kadjamadjaman, na makaitinan a sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Isaya a sulatan. Imaza i tua sangasangasan a sulatan, imaza i tua 1 karan patje 31 karan. 以賽亞書1章1節到31節。 Ka ti Usia, ti Yudan, ti Yahaz, ti Hizikiya a huangti nua sepasa Yuda, izua siniqaivu nua Cemas tua aljak ni Amus a ti Isaya, a patjara sepasa Yuda katua se Yirusalim. Aicu a sinivecik a sasupuin, mavan a tinavelak ni Isaya a pasemalaw. Ivu a Cemas, a kalevelevan a kadjunangan, kelju kilangdau. Ivu aken a nu Cemas a maya tucu, a mareka ku aljak ku pinaquzip, sa ku paljetui, ljakua patauvali tjanuaken tiamadju. A luang kemeljang tua malailaing nimadju. Ruba kemeljang tu lutung a nua paquziquzip tjaiamadju a caucau. Ljakua a ku pinili a taqaljaqaljan a Israil, inika kemeljang tjanuaken, a ku taqaljaqaljan neka angata nu kineljang. Aicu a sepasaliwsaliw a kuni, a pasa quliqulip anga a masa pasaliw a taqaljaqaljan. Uri secevung mun tua siselapay. Nu siveric a Cemas, sa nu sanpaqetelengi a namasan paravac a Cemas nua Israil, sa nu siljalikuzi timadju. Aku azua mun a paqeceqecev sakamaya? Aicu a nu varung aki inianan ka kameseng? Israil, a nu qulu mapeteq sa pedjamuq, a nu varung a nu qulu izua saqetjuan a penuljat. A kemasi qulu a patje kula neka nu sinanitaljan a qaljic. Piqay katua ljaqic a penuljat. Neka nu pusaladj a remauraw tjanumun, a limipilip, neka uta nu pucemel tjanumun. Azua nu kadjunangan masan caraira, azua nu qinaljan maljama sa kasan qavu, a nu quma mangtjez a qalja sa ravasi a pitjaqayaw tjanumun, sa qulipi a nu kinituayan. Amin a i Yirusalim nu tjeza, pinalinguljan a qinaljan, a maru tapaw anga nua pupuduan, maru kakadrengan anga a tapatapaw nua pusakuyan a inika nakemirangez. Nukaki inika ljakeven nua tjaljapupiculan a Cemas a nasi nua zuma a i Yirusalim, kana maru i Sutumung anga, kana namaya tua i Emura a maqulip. Yirusalim, a nu kilaingen katua taqaljaqaljan, namaya tua kilaingen katua taqaljaqaljan a se Sutumung katua se Emura. Kilangdau tua kai nua Cemas a siniqaivu tjanumun, sa nu pivarungi a sinitulu nua Cemas tjanumun. Ivu timadju, tjara tjengelay tua tja sinipagawgaw a liaw aravac a nemanemanga, aki ayaya mun a kinemnem tjanuaken. Inika ken a na semananema tua nu ljinama a pagawgaw a iyu katua abura nua kudrakudral a qemuziquzip. Suqelam aken tua nu sinipatjavang a djamuq nua luang, nua iyu, nua sizi. Nu mangtjez mun a lihay tjanuaken, kacu anga taicu a marka qemuziquzip, tima na aya a ivu tjanumun? Tima na ivu tjanumun a tu kemacu a pasa maza taicu a marka qemuziquzip, sa nu qiljangi a ku umaq? Masengac aken tua zua nu sikapalisian a kakudan a neka angata nu pacugan. Inianga ka ken a puri semequ tua saluman nua nu sinipurauc. Inika ken a temezeng a pacun tua nu sikapalisian nu temagitagil a vaquan a qiljas, tua nu sikadrihayan nu sisekesekezan a qadaw, katua nu drihay a zuma. Pai, neka anga nu pacugan nua zua marka nu drihay a masa nu pasalisaliw. Savaqar anga ken a paqulid tua nu palisian nu temagitagil a vaquan a qiljas, katua maretimaljimalji a nu sikapalisian i tjaiqayaw tjanuaken a qadaw. Masa ku sadjelungan anga azua marka nu palisian, saka suqelam anga ken a cemavulid. Nu cimiding mun tua nu lima a inuli, inika ken a uri kilangda. Kumalji ta kinliawliaw aravac mun a inulinuli, ini angata ka ken a uri kilangda tua nu inuli, ayatua paramu a pinapedjamuqan tua zuma nua nu lima. Kincingkiu a kimadju, maya anga ken a papacun tua pasalisaliw anan mun. Patjezuau tua nu sipasalivan penuljat. Kitulu nanguanguaq. Pasusu namapapamamaw. Paseqeljingu tua qezeqezetjen a paselapay. Qeljingu a pinacayan nua matjaljaljak a marka kakedrian. Paljakevi a pinacayan nua cekelj a marka vavayavayan, aya Cemas. Ivu a Cemas, kelju, kaljavari. Kumalji tu maru qudjidjilj anga mun tua nu pasalisaliw, ki ku cingki mun a papuvecelay a paru sulat. Kumalji ta maru qudjidjilj anga mun tua nu pasalisaliw, ki ku papevecelay mun a paru quvalj nua vecelacelay a iyu. Nu kipalaing mun tjanuaken, ki mun a keman tua sanguanguaqan a nemanemanga. Nu lemaini mun tjanuaken, sa nu paqecev tjanuaken, ki mun a macay a tua tjakit, aya ken a pasemalaw a Cemas aya. Ka tjaisangas, na mapaseqetj angata a sa qinaljan. Ljakua tucu maru rupaveliveli ta kinacavacavan a vavayan. Ka tjaisangas a imaza caucau nanguanguaqan, na mapaseqetj a mapuljat. Tucu ruqeciqeci anga sakamaya. Yirusalim, ka tjaisangas maru kaulidan sun a ging. Ljakua tucu neka anga nu su kakavelian. Ka tjaisangas maru nanguaq sun a vava. Ljakua tucu mapatavat sun a maru zaljum anga a neka nu saluman. Azua nu vavuluvulungan paqecev anga, masa salasaladj anga nua marka car. Limigiligil anga tua napesakuya paisu, sa alap tua a linamur. Inianga ka paljakev ta mapulu a kakedrian, inianga ka kisasusuan a kipaqeci nua pinacayan na cekelj a vavayavayan. Tucu kana kilangdau tua kai a siniqaivu ka Malailaing a i tjarivavaw a tjaljapupiculan a Cemas nua Israil. Mayatucu timadju a ivu, kalevau timun a ku qalja, uri kivalet aken tua ku cimet. Uri ku nu paqecevan sa ku nu papinedjeravi a paru king a remavuk a pasa tua sapuy, sa kasualap a nakuyakuya a penuljat. Uri ku pavayan a mumalj tua picul a marka nu sasusuan katua rutulutulu. Nu mayatazua a qinaljan i Yerusalim, ki pakananguaqi anga, namapaseqetj a qinaljan, ki ayai anga. Ayatua a Cemas nanguaq aravac, na seminalu, tjara kitauvaliten a paseqeljing nimadju a i Yerusalim a caucau anga a na kiumalj anga. Ljakua azua paqececev a rupasalivan a caucau uri tjara djapengen a mumalj tua Cemas uri a maqulip. Timun a napakacemas tua zua i tua namasan paravac a puljakaravan sa pakacemasi azua kasiw a sa sukup a caucau, tjara kisiaq angata. Ki mun a maru a na mavulut anga a namacay anga a kasiw. Ki mun a maru a kinakulayan anga a zaljum a paravuljan. Azua namacay a kasiw nu kicaingan nua sapuy, maljama. Aza pupicul a tjanumun a caucau uri namaya tua zua. Ayatua azua sikudan niamadju a nakuyakuya uri sikaqulip, neka nu uri a makaya a paseqeljing tjaiamadju a caucau. Aicu kai nua Cemas, saka tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, 審判是為救贖，審判是為救贖。 上帝指出人類罪惡的目的不是要毀滅，而是要煉淨生命。上帝說：「我要熔化你們，像火提煉金屬一樣，要去掉你們一切的渣滓。 這樣，耶路撒冷就要被稱為正義之城，忠心之邑。」上主是公義正直的，他必救贖所有願意悔改的人。 Sinaya tucu a kadjamadjaman, saka lja tjen a na lemangeda, lja tjen a na pulingalingaw, 審判是為救贖。Sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen, 上帝藉著他的話與聖靈指出人的罪惡，為要使人成為聖潔公義。 當我犯錯被指正時，會如何面對？Sinaya tucu a kadjamadjaman a uri tja kinemnem, lja tjen a na gemalju a kinemnem aya ken a pasemalaw. Saka masizua tua tja kinitulu tucu a kadjamadjaman, lja tjen a na kemeljang a kigalju a kinemnem tua nu sesaljusalju itjen, a ki tjen a nu tuluan itjen, ki tjen a rumatainu a kicevungan. Sinaya tjanuitjen, 當我犯錯的時候，被指正時候，會如何面對？Sa tjen a namacaqu a kinemnem, sa tja kigalju a kinemnem, aya ken a pasemalaw, saka kainuli. 聖潔公義的主，願你顯明我的罪惡，煉淨我的生命，讓我學習耶穌基督，獻上自己當作活祭。奉主耶穌的名求，阿們。 Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaya itjen a misaselang, semupu, kilaruay tua kai nua Cemas, lja tjen a na tja kemeljang tua varung nua tja Cemas, sa tja kipalaing a palalaut, sa tja makaya anan a nu valjualjut anan a ti, nu izuanan a tja nasi, tja paljivakan, sa tja kisamulja, kisasusu tua tja Cemas, kipalaingi sakamaya tua tja Cemas, mana kasizuan tua mana tja puzangalan a palalaut anga tja nasi, aya ken a pasemalaw, saka lja tjen a na suliva tucu a tja kinaqadavan. 大家平安。